Chin Connection a thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni June ni 15, 2025, Pathianni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Paletwa peng i tlawng thilri AA pawl in an hmang. Pyusawhti kem la i meithal zun 10 laksak bet. Danglam zetin ralhrang sinak dinhmun an khaisang aw. Leitlun ralpi a ṭum thumnak kan thleng tiin Russia ralbawi in a sim. Minung 279 thihnak vanzam tla black box an hmu ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Paletwa peng i tlawng thilri AA pawl in an hmang. Chin ramkulh Paletwa khuapi Yikha veng, number 2 hramthawk fimzirnak phunsang tlawng i cangannak khung le tonak telin tlawng i thilri pawl cu Arakan Army, AA ralkap pawl in a liamcia 2024 kum ihsin rawl le hmehsuannak ah an hmang tiin Paletwa tualsung mipi pawl cun an ṭel. Arakan Army, AA ralthuam kai pawl cun a liamcia 2024 kum January thla ihsin Chin ramkulh Paletwa khuapi lak doawknak an rak fehpi hnu ah Paletwa khuapi Yikha veng, number 2, Athaka tlawng ah umhmun an rak khuar i fimzirnak tlawng inn sung i um cangannak khung le tokham telin thingrua pawl cu rawl hmehsuannak ah tiin rawl suannak ah an rak hmang tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Paletwa tualsung mi pakhat cun AA ralthuam kai pawl cu tlawng inn sungah umhmun an rak khuar. Tlawng inn sung i cangannak khung, tokham, thingrua dangdang le hman a theihmi pawl siseh, thil hlum pawl kha zanthing can ai ah an rak hmang. Tlawng inn thilri hman a theihmi pawl cu a cem thluh tluk zo a si. Yikha veng sung i fimzirnak tlawng inn pakhat lawng a si maw tiah le a si lo. Khuapi sung i tlawng inn hriakkhat siseh, Paletwa peng sung, anmah AA ralthuam kai pawl i umhmun khuarnak khuate i tlawng inn thilri pawl khal an hmang thluh. Arakan fimthiamnak kan fehpi ding an timi khal an ka men a si. A takah zianghman hmalaknak an nei lo i fimzirnak tlawng inn sung i thilri an hman tlunah tuihsun i tiang fumfe zetin hmalaknak khal an tuah hrih lo. Chin ramkulh Paletwa peng sungah AA ralthuam kai pawl cun a liamcia ni 7 February 2025 kum ah Board of Education an rak din i tui June thla sungah fimzirnak tlawng pawl ong thluh dingin thusuahnak an rak tuah nain tuihsun i tiang fimzirnak tlawng pawl cu an onmi hmuh ding a um hrih lo. Tlawng inn sung i hman dingmi cabuai le tokham pawl khal famkim zetin a um hrih lo tiin Paletwa tualsung mi pakhat i a sim thu Kimu Media cun an tarlang. Pyusawhti kem la i meithal zun 10 laksak bet. Sagaing ramṭhen Suibu peng, Sepin Cun khua i Pyusawhti pawl umhmun khuarnak cu luhcil in kan do i ralhrang council pawl cun raldonak vanzam thawn bomb in thlak nain, cucingin Pyusawhti pawl umhmun khuarnak cu felfai zetin kan laksak thei tlunah Pyusawhti minung tam zet kan thenfai ngah a si tiin Suibu District number 18 battalion cun thusuahnak an tuah. Sepin Cun khua i Pyusawhti pawl umhmun khuarnak cu a liamcia June ni 9 zinglam nai 5 ihsin kan rak luhcil i zinglam nai 6 ruan hrawngah a tlun i Pyusawhti pawl umhmun khuarnak cu felfai zetin kan rak la thei. A tlun i ralhrang council kut hnuai ralthuam kai Pyusawhti pawl umhmun khuarnak Sepin Cun khua i Pyusawhti hotu U Han Za Ling khal kan thenfai ngah i Pyusawhti sungtel minung 18 kan kaih ngah tlunah ralthuam meithal zun 10 khal kan laksak ngah. Pyusawhti hotu Han Za Ling i ruak tla cu kan kut sungah a um zo vekin Pyusawhti minung 18 kan kaih ngahmi sungin hriakkhat pawl cu khua sung i nunau kaihhremi pawngsualtu le duhtawk i tualsung mipi hremtu le thattu pawl an si. Pyusawhti kem lak doawknak kan fehpimi ah Pyusawhti pawl hnen ihsin G3 meithal zun hnih, kabai zun ruk, bomb le raldonak hraihman poimawhmi khal tam zet kan laksak ngah. Tufangah ralhrang council kut hnuai ralthuam kai Pyusawhti tlansuaktu pawl cu sualsual in cangvaihnak an tuah ruangah hmunram um tualsung mipi pawl cu beunak hawl in ral an tlan thluh. Thuneihnak latu ralhrang council pawl cun Suibu peng sung i ralhrang dinpitu pawl umnak i tualsung mipi pawl cu ralkap training an pe i ralthuam an kaihter hnu ah Pyusawhti ah an luhter thluh. A liamcia 2024 kum ah Suibu peng, Kuduh Sik, Minsi, Sin Inn le Ngiaupin Hla i Pyusawhti pawl umhmun khuarnak cu felfai zetin kan rak laksak zo. Tufangah Suibu peng sung i khuapi le khuate kul sungah ralhrang council le Pyusawhti ralthuam kai pawl an um lai tiah tualsung mipi pawl khal in an sim tiin Suibu District number 18 battalion cun an sim. Sepin Cun i Pyusawhti kem lak doawknak sung i tel hmunram um dothlennak sualtu pawl tla cu Suibu District number 23, number 18, number 15, number 26, number 9706, number 1701 le Neme Pa Kha Pha pawl ṭangkhawm in an domi a si. Danglam zetin ralhrang sinak dinhmun an khaisang aw. Thuneihnak latu ralhrang council pawl cun Battalion Commander, Lieutenant Colonel le tlunlam tiang dinhmun sinak khaisan dingmi ralhrang officer pawl cu an sungkhat naivai ah NLD party an um maw um lo, dothlengnak sualtu PDF le CDM hnaṭuantu an um maw um lo ti vek pawl hliakhlai dingah le NLD siseh, PDF siseh, CDM thawn sungkhat nai vai a umtu pawl cu dinhmun sinak khaisan an si lo ding tiin Naypyidaw ralhrang thuthang cun an phuang. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun ralhrang council sungah dinhmun sinak khaisan dingmi pawl hnenah dan le dun thar kan tuahmi a um. Battalion Commander, Lieutenant Colonel le tlunlam tiang dinhmun sinak khaisan dingmi ralhrang officer pawl dinhmun in NLD party sungtel, PDF le CDM wanṭhan pawl thawn pehpar awknak an nei maw nei lo ti vek pawl khal nasa zetin hliakhlainak kan tuah ding. NLD siseh, PDF le CDM thawn pehpar awknak a si lo len sungkhat nai vai an neih a si ahcun an dinhmun sinak kan khaisang lo ding a si. Ralhrang officer pawl an dinhmun sinak kan khaisan tikah an hlan ih an thuanthu pawl khal hliakhlainak kan nei ding a si. Cuih sungah an sungkhat nai vai ah PDF an um maw, NLD sungtel an um maw, CDM wanṭhan an um maw um lo ti tiang kan zingzoi ding a si. An um pang a si ahcun an sinak dinhmun kan khaisang lo ding. An dinhmun sinak khal ziangtik hmanh ah a kai thei dah lo ding. Ziangvek camvo khal an hmu thei lo ding. Ziangahtile an thuhla a phunphun ruangah ralhrang council sungtel si ding ih ra thlengtu pawl khal an si thei. Kannih ralhrang council pawl cun sinak dinhmun kan khaisan tikah an kum ih zirin kan fehpimi a si lo. A thupi bikmi cu dothlengnak sualtu pawl thawn pehpar awknak an nei maw nei lo timi kan zoh sawn a si. Cumi cu tuih ṭum ih kan dan le dun thar tuahmi khal a si. Cuih tlunah ralkap timi cu rampi hrang ih hnaṭuantu an si bangtukin ramkhel party thawn an pehpar awk lo ding khal a thupi zet. Ralkap cun 2008 dan hrampi thlun ih fehtu kan si tikah kan ṭuanvo ziangmi a si ti khal kan theih fiang ding a thupi zet. Hi pawl hi ramkhel thu kan tuah ti si loin Myanmar ram hrang ih hna kan ṭuanmi langhtertu sawn an si. Myanmar ralkap dinhmun in ramkhel party thu ih kan thiar filam awk theinak dingah ṭuanvo neitu pawl khal in hmalaknak an nei ding a si tiin ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a sim. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun ralhrang officer pawl dinhmun in ramkhel party a hrawlh aw lo dingin thusuahnak a tuah nain ralhrang ralbawi hlun pawl thawn pawlkom an din ih ralhrang council sungin ralhrang general pawl cu an hnaṭuan ihsin a suah hnu ah Kyant Phut party sungah a luhter thluh tiin Naypyidaw ralhrang phayeti thuthang cun an sim. Leitlun ralpi a ṭum thumnak kan thleng tin Russia ralbawi in a sim. 2025 kum June ni 13, tlawngkai ni nga zan ah Israel ram pawl in Iran khuapi an kah hnu ah Russia President Putin ih ralbawi General pakhat cun leitlun ralpi a ṭum thumnak kan thleng tlang a si tiin thusuahnak a tuah cih. Russia President Putin ih rinsan zetmi ralbawi General Apti Alaudinov cun Russia rampi dinhmun in kan ram sungah ralkap minung ting 10 pawl cu timtuah cia ih kan umter thluh a ṭul. Ralpi a ṭum thumnak kan thlen zo ruangah khuitawk ram khal ah ralring zetin a ralkap an ret cia thluh zo ding. Curuangah kannih khal kan ram sungah ralkap minung tam zet timtuah in leitlun ralpi a ṭum thumnak lut dingah ralring zet ih kan um cia a ṭul a si, tiah Russia President ih rinsan zetmi ralbawi General Apti Alaudinov cun a sim. Russia ralbawi Alaudinov hi tufangah Russia ralkap ih mifim pakhat ah ramdang pehtlaihnak zung ih bawmhnak petu pakhat, Russia Army Main Military Political Directorate General Office ih Assistant Chief dinhmun neitu a si ih Russia ram thuhla ngan suaktu khal a si. Anih cun Russia ram dinhmun in a malbik ralkap thazaang mipum ting 5 hrawng cu a hlan khan ihsin kan khawl cia a ṭul ih leitlun ralpi a ṭum thumnak hrangah ralkap thar ko in fumfe zet ih training kan tuahsak khal a ṭul ding. Iran rampi an kah durdo vekin Russia ram cu khuitawk ram hmanh in an kap ngam lo ding. Cumi hrang khal ah kanmah Russia ralkap dinhmun in lungrual zet ih kan um tlang a ṭul tiin a sim. Russia ralbawi Alaudinov hi Kursk hmunram, Ukraine ram pawl ih an laksakmi hmunram cu Russia ram pawl in a theisal ding ih doawknak an fehpimi ah a naivai bik ih teltu le hotu pakhat a si vekin Chechnya hmunram sung ih umhmun khuartu Akhmat special ralkap pawl ih commander pakhat khal a si. A liamcia tlawngkai ni li June ni 12 zan ṭim ah Israel ralkap pawl in Iran khuapi ralkap umhmun khuarnak pawl telin Tehran khuapi kiangkap ih ralkap umhmun khuarnak camp paruk hnakih mal lo, Commander in Chief pawl umnak inn pahnih le tualsung mipi umnak Tehran khuapi pawl cu vat ṭimin an kap. Tuvekin Israel ram pawl in Iran ram an kah zo ruangah leitlun ralpi a ṭum thumnak a thok zo a si. Cucu hrilhfiah ṭul loin leitlun mipi pawl khal ih kan hmuh dan a si. A liamcia 2023 kum November thla khalah Russia ram sungih ramdang thuthang thehdarhtu foreign policy expert Fyodor Lukyanov cun leitlun ralpi a ṭum thumnak a thok zo a si tiin a rak phuan zo thu Reuters thuthang cun an tarlang. Minung 279 thihnak vanzam tla black box an hmu. India Airline khualtlawng phur vanzam pakhat Ahmedabad khuapi a tlak hnuah vanzam tlaknak hmun rori ah vanzam zam theinak thilri pakhat a simi black box pakhat an hmuh thu ṭuanvo neitu pawl cun June ni 14 zanlam ah an sim. Ṭuanvo neitu pawl ih an sim dan vek a si le tualsung mipi umnak le fimzirnak tlawng inn pakhat ih vanzam tlaknak ah mithi ruang 279 kan hawl hmu zo. Hi khualtlawng phur vanzam ah hin khualtlawngtu minung 242 an tel ih India ram ihsin London khuapi pan ih an feh ih rei lo te ah vansiat thlak zet ih hi khualtlawng phur vanzam tlami a si. Khualtlawngtu vialvial minung 242 sungah minung pakhat lawng a nung khuasuak thei. Vanṭhat thlak zet ih nung khuasuak theitu hi India thisen zom Britain rammi le sa a si. Hi vanzam tlami hi Boeing 787 Dreamliner phun a si ih India ram ihsin London khuapi pan ih a zam lai ah tlapuakmi a si. Khualtlawng vanzam tlaknak ih a sam bik a si ding ti ih an zummi pakhat cu vanzam tlaknak hmun rori ah nai 28 sungih an hmuh theimi a si thu India Airline hliakhlainak tuahtu Air Accidents Investigation Bureau khal in an sim. Vanzam zamsuah theinak black box kan hmuh zo ruangah hi vanzam a tlaknak thuhla pawl khal famkim zetin a rei hlanah kan hawl hmu thei thlang ding. Vanzam parah hin vanzam zamsuah theinak thilri pahnih lawng a um. Cumi sungah pakhat cu kan hawl hmu thei zo. Pakhat tu sawn hi a san lampi ziang hmuah tiang a zamsuak thei timi biakhiahnak pakhat a si ih pakhat tu sawn hi vanzam mawngtu pawl umnak room sungih an ṭongmi pawl record-nak pakhat a si. Vansiat thlak zet ih India Airline a tlami ah hin a hleice in Air Accident Investigation Bureau pawl in hmalaknak an nei ih America le Britain ram ih mifim thiam pawl khal in an bawm. India Airline khualtlawng number Flight AI 171 ah hin India rammi le sa minung 169, Britain rammi le sa minung 53, Canada le Portugal rammi le sa khualtlawngtu pawl thawn London khuapi lam ih an zam lai ah India caan her zanlam nai 1 le minit 39 ih tlapuakmi a si tiin ṭuanvo neitu lam cun an sim. Hi vanzam tlami ah hin Chin Kuki nunau minung pakhat telin Manipur ramkulh ih vanzam sung hnaṭuantu nunau minung pahnih khal an tel ve. Vanzam tlaknak ruangih nunnak liamtu nunau minung pahnih pawl hi vanzam sungih hnaṭuantu pawl an si ih Manipur ramkulh Kangpokpi District ih Lamnunthlem kum 21 le Thoubal District ih Kate nunau vanzam sungih hnaṭuantu Nganthoi Sharma pawl an si. Chin Kuki nunau Lalnunthlem hi a hlan ahcun Imphal, Old Lambulane ah an rak um nain a liamcia 2023 kum ih phunhnam buainak ruangah inn le lo suahsan in an rak tlan ih Kangpokpi District ah an innsang pawl thawn raltlan dinhmun in an um. Anih hi suahpi unau pali lakah nunau pakhat amah lawng a si. Cuvekin vansiat tonnak sungih mi vansia zet ti ih ruahmi pakhat cu Doctor Prateek Joshi te innsang an si. Anih hi India rammi si cingin UK Royal Derby siizung ah X-ray sibawi ṭuan in kum 6 sung caan a hmang zo. Kum 6 hnuah a nupi le fate hruai dingin India ram a pan ih an sungkua in UK ram ah hngetkho zetin umhmun khuar an tum. A nupi Doctor Komi Vyas khal Udaipur siizung ah kum 10 sung sibawi a ṭuan zo. A nupi siseh, kum 10, kum 8 le kum 5 mi a fale pawl thawn India suahsan in UK umlan dingah a cozah siannak khal an ngah thluh zo. An sungkua in June ni 12 ah Air India Boeing an to ve, UK an pan. Asinain an vanzam tomi cu rei lo te hnuah a tla ci. Sibawi sungkua pawl khal in an sungkhat pawl an thlah thluh ih UK an thleng mai ding thu sungkua group ah an sungkua zuk an thlah nain UK thleng man loin vanzam tla an thi thluh ve. Vanzam tlaknak ruangih nunnak liamtu pawl cu ruakralnak ah tiin India tangka ting 100 pek an si ding tiah Air India Company Tata Group cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi. गर्मी सवारी कितनी चाहिए। पूरा ही गया होगा।